Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьт Түглҗәхнә Җин Светлана. Йиртмҗин көрңгин болн экологин министр Александр Александрович Козловин даалһврар Хальмгт региона һазриг көдәрлһнәс харсх, ө-шуһу модна аһу икдүлх шинҗллтин болн күцәх көдлмшин керг-үүлдврмүд давулгдхмн. Мана һазрт ноһан урһмл тәрх төр икәр некгдҗәнә. Эн туст системн кевәр көдлмшән давулҗанавидн. Тиигәд федеральн ведомствин дөң өөдән чинртә. Мана күцл 2030-гч җил күртл ө-шуһу модна һазрин аһуг 2021-гч җил бәәсн 56 миңһн гектарас 97 миңһн шаху гектар һазрт күргх зура бәәнә. Эн бәәдл газин ууриг хойр холванд гишң баһрулҗ, Хальмгин болн хаҗуд бәәх регионмудын йиртмҗин бәәдлд туслхмн гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Эн җил мана таңһч цуг Әрәсән «Ө-шуһу мод хадһлхмн» акцин шунмһа орлцачин тоод орҗ, Хальмг Таңһчин ө-шуһу модна көрңгин һазрт хар модна, хусм модна, җизгун болн нань чигн урһмл мод суулһхмн. 2020-гч җил 196 гектар һазрт 340 миңһн урһмл модна экн тәргдсмн. 2021-гч җил 1 сай 300 шаху урһмл 659 гектарт тәргдв. Хальмг Таңһчин Олна палатын шин гешүд батлгдв. Олна Хуралын давсн сүүрт депутатнр 20 сурврмуд хәләв. Энүнә дунд Хальмг Таңһчин Олна палатын гешүд батллһн орв. Урднь Хальмгин Толһач гешүдин нерд батлсмн. Олна палат иргмүдин туст авчах закас, нормативн актс бүрткх зөвтә болн эднә шиидвр селвгч чинртә. Шин гешүдин тоод Батыр Мучаев, Наталья Анкудаева, Максим Тюмидов орлцхав. Цуг эдн эрдм-сурһулин, социальн, баһчудын политикин болн спортын халхар орҗах седвәрмүдиг дөңнхвидн гиҗ темдглцхәв. Хальмгур Бурятияс делегац ирв. Энүнд селәнә эдл-ахун министерствин, шаңһа тохма мал өскдг негдлтин номтнр болн фермермүд орлцҗ йовна. Гиичнр Хальмгин крестьянск-фермерск эдл-ахусин көдлмшлә таньлдв. Фермермүд мал асрлһна болн төл авч өсклһнә туст бәәх дамшлтарн хувалцв. Дәкәд болхла, ветеринарин болн зоотехнин бачм төрмүдин сурврмуд босхгдв. Гиичнрт бод мал өсклһнә эн цага эв-арһсин тускар келҗ өггдв. Нег өдр-сөөһин эргцд идр нас күрәд уга мал 800-900 грамм немнә. Фермер кесг җилмүдин эргцд хальмг тохма мал асрҗ йовна. Хальмг тохма мал Бурятьд бас өскнә. Хальмг тохма малын махн шимәрн йир өөдән үнлгддг, дәкәд болхла, нарт-делкән некврлә ирлцҗ, цуг һазрт керглгднә гиҗ селәнә эдл-ахун министерствин элчнр темдглв. Эн ирлһнә кемд таңһчин министрмүдлә, Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин оютнрла харһлт давхмн. Энүнә йовудт оютнрар сольлцх бооца тогталһн бас зуралгдҗана. Ах-дү республикин элчнрин келсәр, регионд баһчудыг селәнә эдл-ахуһар соньмсуллһна туст шунмһа көдлмш давулгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 15 күн гемнв. Йисн күн эдгв. Өдгә цагт зурһан күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. 2021-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн орн-нутгт нег алвна то орулгдҗана. Хальмг Таңһчин УФНС-ин эн төрт нерәдсн секәтә тематическ өдр давв. Алвна органа көдләчнр әмтнд торһар негдсн тооһин сән тоотын болн ирх җиләс алв өглһнә онцин тускар келв. Эн системәр алв өгчәх улс цуг алвиг нег тоод орулҗ өгч чадҗана. Урднь болхла олн тоота цаас бичх кергтә бәәсмн. Шин җил күртл хойр долан хонг гишң үлдв. Болв әмд һацур модд хулдгдҗана. Региона Россельхознадзорин көдләчнр шин урһмлын чинр болн санитар бәәдл некврлә ирлцҗәх аль угаһинь бүрткв. Ведомствин келсәр, эн керг карантина фитошалһлт болн ямаран нег гем уга модд хулдхин төлә күцәгдҗәнә. Цуг шишлң цергә операцин орлцачнр сар болһн 195 миңһн арслң мөңг авхмн. Аштнь авх мөңгнә кемҗән цергчин җалвас, бәрҗәх цолас болн немр өгдг мөңгнәс тогтна гиҗ «Объясняем.рф» портал зәңглҗәнә. Цергин дуудврар йовсн улст мөңгн цергә частин тоод шиидврәр орсн кемәс авн частьур ирәд нег-хойр өдр болсн цагас эклҗ тоолгдна. Хальмгин күүкд улс нарт-делкән «Про женщин» негдлтин урдкчнрин давулҗах «PRO Women Award 2023» фестиваль-марһанд орлцҗана гиҗ энүнә орлцачнр РИА Калмыкия барин цутхлңд давсн харһлтд келв. Брифингин йовудт фестивальд дамшлтарн хувалцҗ, төсвс бүрдәлһнә тускар келгдв. Марһана орлцач Камила Бушаеван келсәр, фестиваль эврә седвәрән болн онц медрлән медүлх площадк болв. Күүкд улсин дөңнлһнә багмудт ямаран чигн күүкд күн орлцҗ, бийән үзүлҗ чадҗана. Негдлт болхла, орлцачнрт дөң болҗ, эднә седвәриг эклцәс авн сүл күртл давулҗ чадхмн. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.